shvngbe svng pà mvrà wv̄nge. Gvray Jejú kaq svng nv̀mlat oqà wàí. Yalvbán nø angwà nár 34 lvbán wa we nár svng gong bǿshà dø tiqdvchá. Dèni nø Kristu koqkv́m pè bóy angni gø íe. Dèni tashìlv́m Gvray mòngkà tiqtut 2 Samuel 5 tut 1 ciq kèní 3 ciq, vní tut Koloshi 1 tut 11 ciq kèní 20, vshø̀m tut Luka dvbùshv̀ng mòngkà 23 tut, 35 ciq kèní 43 ciq. Wulgáng taq Yesu svng vtaqòe. Dèni nø Kristu koqkv́m pè angni bóy svng tuq ráshà dø tiqdvchá. Dèni mòngkà taq vsvng góng dvcøpshì we vsvng angcè pè svng bø̀ng angpv́npv̀n zíshì we dang yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Mèsaya yø tiqí vdø̄ rò we vhǿ mò pè Kristu chv́ngkàng pè Yesu, Gvray nvng tiqdø vl pè wa we Emanuel, Dawi angcè pè, vsvng angcè pè, cìmcaq mòngzv̄lv́m zíshú pè, Yawe, Gvrayò dvzv́rshú, vyv̀ng roqshú pè, Gvrayò vyv̀ngcè wa nø bø̀ng angpv́npv̀n goshì tǿshì we svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Yadø tǿshì we bø̀ng vrv̀m shvngbe nø vsvng góng dvchøpshì daqì we Gvray angcè pè Yesu Kristu svng dvtan shvdø̄ngò dang svng yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré taqkèní kàngpè Yesu svng koqkv́m vdv̀m koqkv́m wa we bø̀ng taqkèní dvgùng shvringshì we gø íe. Ang lvjø̄m nø muqlàng dvzv́rrì vsvng nvng mv́n vhǿ mò we pv̀n vrv̄m shvngbeò koqkv́m íe. Kristu koqkv́m pè bóy bø̀n ráì we, bóy svng wàò we ang mvtú svng tiqdong vtv̄nlv́m íe. Kristu bóy angni svng 1925 nøng shvrabín koqkv́m pè Payos 10 taqkèní shvdøng mvcvt yv̀ngà. Shvrabín koqkv́m pè nø we bóy svng wá pv̀ng we dang nø Adam nvng Ewa ní taqkèní nvt Sataní vsvng svkaq Gvray màbá nìgø lvpat yv̀nggúng cúnshì shvlae, v́lshvlae wa nø yø̀m yv̀ngà. Kàngpè nø vsvngrì nvng muqlàng dvzv́rrì nvng kø̀m gøm dø vl we wà mùn wà yárì shvngbe svng øpshú pè íe. Shvngbe svng angò shvwi taqkèní chv̀ngò we íe. Vsvngrì nø kàngpè Yesu svng cv̀n kvt wa døngman cø̀mcvp mòngzø̀l we svng la lunnv̄m í daqe wa nø dvshvt we dang íe. Kàngpè Yesuí øpkv́ng we tvrà svng vtù màgv́m nìnø nvt Sataní øpshøl èyø̀m we svng vhǿmlv́m mví. Kàngpè Yesuí øp we tvrà svng vtù vgv́m nìnø nvt Sataní øp we shøl we èyø̀m we svng vhǿmlv́m í daqe. Wedø mvílv́m dvpvt nvt Sataní yø̀m we svng màvhǿmlv́m dvpvt Kristu tvrà dang svng cv̀nlv́m wàí. Nøngmaq nø koqkv́m nvng shvrúngshú í we kàngpè nvng tiqdø Kristu rvt Gvray kaq svng té tvpníshì lúnshì we dang íe wa lòng svng dvtan we íe. Dawi koqkv́m nø Israel vsvngrìò koqkv́m í rvtnø Kristu koqkv́m pèò gvzá vchvk we angni dang svng dvtan bǿà. Tiq, kàngpè Yesu nø nøngmaq dø vsvng tiq gǿ íe. Nøngmaq gø kàngpè svng Israel vsvngrìí Dawi koqkv́m svng v̄lò dø tiqdvchá nøngmaq nø kàngpèò angsharø̄ nvng angshárì angshøngrì íshàe. 1 Samuel 5 tut 1 ciq. Ang nø jø̀m nø nà nø nøngmaq dø tiqdvchá vsvng í rvt nøngmaqò dø̀ngku tiqdvp vsvng gø íe wa lòng svng dvtan we íe. Vní, kàngpè Yesu nø vsvng dvcì dvgø̀ng tiq pv̀n dvpvt wa koqkv́m wáshì we mví. Vsvng dvcì 12 dvcì dvgø̀ngò koqkv́m pè íe wa lòng svng gø shá ràe. Nøngmaq nø Kristu koqkv́m pè svng shvring ì we dang dèni Koloshi shvngø̀mré vsvngrì kaq svng dvzv́r Poloí shvriò lèga taq kø̀m gøm kø̀mzøp we svng yv́ng lúnshìe. Kadø íe wani vl we í dv́ngte nø ang taqkèní mv́n yv̀ngà. Mòlv̀ng taqlvpmø vl dv́ngte gø, rvgaq tø̀m taq vl dv́ngte gø yv́ngshì pvn mvyv́ngshì pvn gø koqkv́m ko øpshú durì, vgō zúmshúrì, vmíng vkv́ng vl we kapv̀n ínìgø vl dv́ngte nø ang taqkèní ang dvpvt ni mv́n yv̀ngà we íe. Koloshi 1 tut 16 ciq taq wae. Kristu koqkv́m pèí nøngmaq shvngbe svng chutchv́ng bǿshà rvt, nøngmaqò koqkv́m pè jø̀ngjǿng ni íe wa nø kv́m ràe, vzø̀m ràe. Gvrayí angcè pè rvgaq tø̀m svng dvzv́l daqò lòng nø rvgaq tø̀m svng kà ngélv́m dvpvt mèí, rvgaq tø̀m nø ang taqkèní gønshaq shvlut lúnlv́m dvpvt mv̀ng íe wa lòng Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 3 tø̀m 17 ciq taq dvtane. Vrá Kristu ang wurgáng taq vyǿ bǿì we shvwi kèní mòng dvzø̀r lò dá ngí, gvray nø ang taqkèní rvgaq mvdv̀m taq vl pv̀n ínìgø muqlàng taqlvp mø vl pv̀n ínìgø vl dv́ngte shvngbe svng Kristu taqkèní ang nvng shvrv́m shvrálv́m shvrúng we íe. Koloshi 1 tut 20. Dø lòng jor nònggùn taqkèní angí nøngmaq svng shèlut daqshà nø ang shúngshì we angcè pè móngdàn vdòng svng dègòng bǿshà. Angcè yapè vdòng taq gønshaq chutchv́ng we nvng mvrà chutna we nøngmaqí lú nìe. Koloshi 1 tut 13 ciq 14 ciq. Ngà nø bìmrø̀ng ǿngàe. Namaq nø dvgàngrì èínønge. Ngà vdòng taq vl nø ngà gø ang vdòng taq vl we wegǿ mv̀ng nø angshí gvzà zíe. Pà wáwa ni ngà taq mvcaqshìnøng nìnø namaqí pà gø wá mèlúnnøng. Yohan 15 tut 5 ciq. Wurgáng mvdv̀m kèní Yesuí koqkv́m tiq gǿ dø té vtv̄ng we gømpaq zíshàìe. Yalòng nø kàngpè Yesuí nø mvrà chutchv́ng ngàe. Vpèá angmaq mvrà èchutnaò pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Luka dvbùshv̀ng 23 tut 34 ciq. Kàngpè Yesuí vkǿ tiq pèí røtshì we muqlàng móngdàn svng zíòe. Akvt Yesuí ang svng ngàí nà svng jø̀ngjǿng v̄lvtnøng dèni nà nø ngà nvng tiqdø paradis yv̀ng vlv́mshìe a lòe. Luka dvbùshv̀ng 23 tut 43 ciq taq wae. Kàngpè Yesuí ang mèò shóngnøt svng vsv̀ngrì kaq zíshìe. Yesuí ang mè nvng ang shóngshì we coqcv́n pè nø shvnvng yv́ng rip we yv̀ng bǿà kvt angí ang mè svng svmaré mèá èyv̀ngò nøcè pè a lòe. Yohan dvbùshv̀ng 19 tut 26 ciq. Shvmv́n jejú èshøt vrv̀m nvng gønshaq shvlut we svng zíshú nø kàngpè Yesu ní íe wa lòng svng shvdúme. Yesuá nà móngdàn ètuqv̄m dvgvp ngà svng gø dvdvm èrǿn nvngà a lòe. Wekvt Yesuí ang svng ngàí nà svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni dèni nà nø ngà nvng tiqdø paradis yv̀ng vlv́mshìe a lòe. Luka dvbùshv̀ng 23 tut 42 ciq kèní 43 ciq vdòng taq yv̀ng lúnshìe. Vkǿ vrá tiq pèí ngà svng gø dvdvm mvngà wa røtshì nìnø røtshì we ó chv̀ng dèni nà nø ngà nvng tiqdø paradis yv̀ng vlv́mshìe vlv́m wa íe. Iwe ang svng shvyǿ mò sórí nà nø Kristu mèí ma nà dè svng gø ní lvngà svng gø shvlotshà lè a lòe. Washàrì nø weyv́ng rip sórí dvjaqòe. Øpshú durìí gø ang svng vhø̄shì nø zvrshì sórí vsvng gønshaq nø ang ní chv́ngāòe. Gvrayí rvcv́ngshaq pè Kristu ni í kvt kèní nø ang nø ang gønshaq laq shvlutshì wae. Iwe ang bashàrì nø ang svng shvngōshì rvtnø ang mèpvngpvng vsvng dvzá rò nø nøngmaq nø yapè svng nøngmaq mvdv̀m koqkv́m wáshìlv́m lòng svng mvshù ngì wae. Luka dvbùshv̀ng 19 tut 14 ciq. Yesu ang nø kv́mv́m daq we shvkse wáshì pè shìrì dvhø̄ kèní nv̀mlat zunlúng ngì pè nvng rvgaq tø̀m koqkv́mrì svng øpshú pè íe. Nøngmaq svng èshù ngì nø nøngmaq mvrà kèní ang shvwi nø shvlàng bǿshà nø nøngmaq svng móngdàn tiq lòng í dèzv́lrì nø ang gvray nvng ang angpè dvpvt shvrúngshú í dvzv́l bǿshà pè nø dvgùng gùngshv̀ng nvng øpnv́m vmíng vkv́ng dvciq lvpat laq vl dv́l. Amen wa nø Dvtan kàru 1 tut 5 ciq kèní 6 ciq taq shvringshì we íe. Nøngmaq nø kàngpè Yesuí øp we vdòng cv̀n nìnø mòngzø̀llv́m wa íe, cø̀mcaqlv́m wa íe. Nøngmaq shvngbe nø kàngpè Yesuò mòngkà svng tāshàì dvbùlv́m nvng mòngzø̀llv́m. Mòngkà nø dèní nà nø ngà nvng tiqdø paradis yv́ng v̄llv́mshìe wa dø tiqdvchá shvngbeí nøtlø̀m nøtshø̀m we Jejú ìshøt muqlàng gømpaq svng vtoshàì wang vrìngvtnìe. Shvngbe kaq svng oqà